Mei guayna ta riulou e. Nang khang mei ta, meic rammei rui, leaders guay rui, nthai guay rui lwm gayna salou bam ta. Nang ta nap ganv suam khang piu nuhna sinsw lou bammei hei, thungc ku biu rap ding e, na khat mak bam de. Hello. Hello. John 3:16. God, he gave his only begotten Son, whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. Thu ma bo ko da thei ma nei ba ti thei. Khou nunc de, oh, piniam guang mei the khou che, chiu khou ti dungc bam mei si de. How are you? I'm fine, thank you. Amen, huh? Amen, huh? Selfie, go, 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 go. Two, one, go. Sei kumna chabuan kha khou kum thalou rei ni the. Basan nga sei kumna nai the. Kumna na khou thalou ni the. Nang zanc tabui sa? Azanc Khwanzaengna tu the. Okay, Khwanzaengna ni. Tu nang ni Inpui tuang Decadal celebration khou tabui tuang part laalou bo? San gayna tu khang ni, suaihiamlouna tu khang ni. Ai choir khou kian kumna worship team khou kian bam tau the. Okay, choir khou kum tu music khou gayna bam the ni. Lat baihmei khou swna thu seidaw rui reymei e. Mai the kum the Hallelujah Chorus sa nang swan reymei ni. Swan, kaluan kaluan kum swan gangmei tuang tha kum tuang tha. Hallelujah Chorus sa. Tingkum gayna lungc guang thena. Tu khou ni, mei sai te mata khat lungc guang thena kumna Hallelujah Chorus sei kumna swan ni swan tau na kum guang the seidaw rui reymei ham mak khe. Oh, oh, oh. Ngai the, pai na ngai the. Kum ti thu, swan bammei lu sini, meic rammei tuang ngai khou swan tat nimei, ram the lat baihna swan tat nimei twmei zak na preparation khou, practice khou baihna kumna kaganv khou the. Kum thena, mei tuang lu hei thay khang, tabui tuang thiak nang cham tuang tha. Tabui khou, every day thu guang kariuna cham mak khe, every Saturday guang the ni, kum si thu meic ranv rana tuang on time khou ni, tabui tuang thiak swna mei tuang lu hei thay khang ta nang karamh tuang tha. Nang tuang effort tei salou kham za. Sa kumna Monday khou rui na Friday phou thu kumna taanv tat the. Kumna taanv guang han da khou kaganv kasek naimei khou ta practice hei kum kasek sw taw e. Hei kumna taanv han guang khou mata khat kumna mei rana ni kathaylou e. Kumna guang chammei ganv khou tei ni kumna kathay suina ti kathaylou dat twna. Hei kumna mei ganv khou tei rui na kumna aniu adjust swna ni kumna kathaylou e. Lu kathaymei luan. Pai na gay the. Kum de thu, gayna kai khou mei rana kathaymei ti de the ni. De thu every Saturday guangmei hei nang kha khou rui na, office khou rui na suti la tuang ni ram, na khang permanent suti nai tuang ni tabui tuang thiak. Mei hi tuang, mei guayna guang chammei ganv khou tabui thiak guang cham khang de twna nang guang tuang tha. Akhang swna thu Saturday, Sunday hei, ai BPO khou taanv tina, kumna Saturday, Sunday khou suti nai dana, kumna akhang swna thu suti tina, kumna mei ganv khou ta, ai kumna Saturday pum thu kumna ai tii pat ngam e. Okay. Ngai the, thuanc ku the. Kumna, hei lu cham kaimei ganv khou, Hallelujah Chorus hei lu daihmei the. Kumna na, class khou tei, mei rammei tuang lat kani swan dat twmei ganv khou hei, tabui tuang challenges nai bo. Asei daw tuang thu kumna bai tap tapmei di the. Npui sa sini. Aniu khang thu kaniw le bam cham guangna, kaniw tuang lat tek sekna sin king tawlou ti mak khou thu, kumna mei lat hei peyna ram khat hak the. Kaniw tuang pronunciation, kaniw rui samei tei kumna sa tang ngam mak, swan tang ngam makmei kasek thu nai the. Kum sini, aniw tuang church elder nunc kaniw tin lana, hei kumna kaniw npui tuang leaders nunc le tin lana, kumna kaniw rui na pronunciation khou siang nuh khang, mei kum swan ni ta gay puni e, mei kum sa khang the twmei tei kumna salou datmei ganv khou tei ni. Hei kumna kasek aniu mei nganv tei tang ngam mak sini, kaniw rui sa bammei nganv tang ngam mak sini thu, kumna kasek thu swan gang tanglou kan e twmei kumna lwm gay e. Kumna pronunciation khou thu kumna kasek ram khatmei thu nai the. Challenges kasek thu nai the. Sa kumna Hallelujah Chorus na swan tang de salou, kumna salou reymei ganv khou ta gay the. Mei khou thu Hallelujah tei lu khou ta gayna nai pi zaeng rui kumna nuh thetna kumna nhinglou thet ki katang khou kumna worship team khou ni kazauh dat khang chance gaymei kumna tiilou dat re. Mei ganv khou tu thu mi lungning khou peyna katuakmei kasek thu nai the sam khou kaguayna ta, mei tu, mei rammei bai tap tapmei lu khou ta swan dat khang karam rap pu ganv khou ni. Kumna swan thau rey khou tu ai ngam plak ding hena sing ngam kakhatlou e. Swan thau rey khou ta. Tiki thu kumna mei peyna guang kariu dana, kaniw rui na pronunciation khou ta ni siang dat khang kumna, kaniw rui na samlou datmei ganv khou tei thu ni, kumna swan gay nganv na de, kumna swan ni swanlou dat kan e, mi ganv khou ta. Ai, the gay the, tu thuanc ku the nang tuang experience kaguay share swloumei hei. Khang the, lu hei kumna swan bam puni de, aniu ravkai khou bammei zaeng khou rui na. Taw swan bammei guay hei swan thek kaimei ganv ni nai puni, tiki guang datmei guay rui na ni. Taw ariulou kummei, taw face lou kummei tuang challenges guay hei kumna thaylou ti thu. Tabui bui taanvmei guay khou, prepare swmei ganv khou, siu dat pung e twna mei tuang video hei kumna siamlou tuang the, kumna zaucloumei guay. Thuanc ku the. Salam khou khou. Thuanc ku the. Taw hei, chabuan thauna gaymei khat nai de the, kamei ni npui tuang Decadal khou kadam la chamloumei khat the. Sang kumna aniu khang npui kaliammei rui na opportunity tiiloumei hei lu swan khang, worship team khou bam khang, choir bamlou khang, catering sw khang twna tiiloumei tuang lungc khou hei, brother khatni bam the. Kumna kamei ni khat kazauh the, kumna brother nang zanc salou pu o. Azanc rui Lungchui Pou Paanmei kaw e. Lungchui Pou Paanmei ni. Thank you. Kum thei nang choir khou kazauh tw ni, worship team kazauh tw ni, catering khou kazauh tw samei tuang ngai khou hei. Ai, mei nai ta napganv zuam khou catering khou kazauh tuang the. Lu swanmei worship team khou tharam mak khe. Ngai the, ngai the, peyna gaymei tuang the. Kum tu mei khou hei, nang tabui tuang role sa khou ni, tabui gayna sw bo, nang rui instruct loumei tuang ni ram mak khe thei, tabui bui tuang arrangement khou sw tw ni, tabui tuang role khou nang gayna taanv bammei tuang catering khou hei. Meic guayna kum taanv cham ra, rana thu taanv ngam the. Guang rap khou brother Paul mei de cook captain sw tuang hei mei nai ta. Na brother Angam ni, brother Angam Dangmei kanei mei nai the. Kanei rui zauc na mei tu kum thu na kanei rui na kum tu thu sa gaymei the, kanei rui na ram guay ni gay thu ganv karangmei swn tuaimei ram guayna zauc sin de da. Kum guang bammei, laumaimei nu guay ni kum karang pat, karang gut. Guayna ganv karang mei khou ni kum karang ngam, mai katum mei khou ni katum ni ngam. Tuna guay rui na nap ban. Kum kanam gu khwangmei na te gay thang thu tuna guay rui te, ganv guay thu kum, ganv khou kum suang the. Kumna luai kai mei ganv khou ni kum phiau dat, ram dat ni. Hei guay tini laumaimei guay rui kum sw dat tu tuang the. Gay the, gay the. Kum tha, nap ganv suangmei lungc khou hei, tabui guang tang mak tuang kummei nai bam tw ni. Guang rai rap thu tina mei duan man mai tuang ni nai the. Guang rap ti zan le, nap ganv lai kanu thu nai bam ngam the tiki. Maruai swn tuai de tina ganv mai the na. Ganv lai kathum suang mei de tina rau mai the, te la lo da kham thu sat na karam guay ni, study thu la guang de luang ding e. E, rui zan tuang de tina pharak tam mai lu e, guang rui khum ta kha thu. Kata zen kha la hu lum ta. Lou mi thiak tei tina, sa so fridge lung thu lou bam khwan the tiki, deep freezer ram mo khwan the na. Plastic lung khou kum duam tiat na lou tin ni tham, karim se nai the na. Mei ta kanu thu, kami swlou rei kham thon thu lapa lou nga ling ding the. Nga lai hu kani thau bul lou na khwan bam ding the, nu guang mei ta. Tiki mei tei sw thau rap khang hei, tina guang tang chang bam khe na, kaning, kaning na mei ta last khou sw dar khon na zau, zau, zau na kham khou e. Mei suang lou tina tu nu ta ram khe. Suang mei guay ni. Nu ganv suang guay ni mei chang thu suang liau the tum sa the na. Kum tina karam mei ganv thai nunc se tei kani kau de na phian de na. Kading rui study na kaniw ni lou guang de ding e, rui zan kani. Kumna rui zan tei kham khou kum suang dat. Kum baihmei guak zan le guay zan de thu kum kaganv chana suang kai de. Mansei ni gay twmei thu thangna gay gay de. Kumna katuang, katuang tanmei thu, mei ta kum thu te, hei tu tuang mak na, mei guayna, lau ni gandai ni, group, group na sw twmei thu, kaganv chana, kum suang, tu suang kai de. Ting ta, khat sini expect thu sw mak khe na, guang rap khou ta, ganv ka bammei, kading na khou rui ting de ni guang tuang thu the na. Aniu guang guay tei, kum kaganv chana ni guang the, kummei thu, taanc thaumei tei ni taanc thau, sa ra ram na kum ta lou twmei thu, ganv ta thu, kum kaganv chana suang kai the. Rui zan tei, suang kai chak, mana bam khou kum ting de ru kai rap de the. Sadi sadana kum rui zan tei ni suang kai luai na kum katiam gu the. Nap banmei tei, tina luai chang mak khe na nap lai, kanei kathum. Ban khang gat mai bam khou the na. Nsei guan tei ni zauc mai na, kani zaeng na thu ban bam bam tina re tiki, ting de ru ran kai rap khou thu, suang da nuh mak khe na kape, kata gas tei sw thau si the na. Ganv de thu, nganv khang, galai ta dai twmei thu, gas thau bammei stove tuang flame ta kaina bam bin rap, gum na rap, tei problem thu tuak lanmei so. Cooker khou rap, mei thu ting ru kai rap, mei thu kap thau da ngam. Khou kabak nui thu khou tiam kru, thu bun kai tu tiam diam ru. Hei ta tina pharak ta mai lou the, nap suang khou ta kumna veranda khou ta katiam guna, nap lai kanei kathum, thu kap de tuang the. San gaymei twmei khou, aniu ni khwan na, ram na, sw mak na, suang suang na mei ta suang rai rap khou na, kaganv chana thu suang kai lou da nang tina, ganv kanu kani, sa rap da tina re. Ngai the. Mei khou hei, asmei kummei tuang catering taanv hei ryanra de, sw da nang e twmei tuang luan kummei nai bam tw ni, kum, thuna na, ngaimei kaganv tii palou nuhmei nai the, kum sw bam tw ni kai mak ge twmei tuang, tabui tuang experience, tabui tuang salou nimei nai bo, tuan dau thei thu guang datmei chabuan nunc ta ni. Sam khou, mei tuang catering hei kumna aniu camp ta khang twna budget fundraise na sw tuang sina ni. Kum thina mei tuang zat hei taanc bam nung thina lang de twmei kummei tuang nai bam tw ni, kum mei lungchammei thu kum sw nu de. Hindi hak rana hangmei tuang ramh e twmei tuang kummei nai bam tw ni, baihmei alau nunc khang tabui tuang suggestion kamei salou nimei tuang nai bam tw ni. Nap ganv suangmei hei ryanra, ryanra de ge, ryanra hakmei taanv ramh gay, mansei ni gay twmei thu ni. Cham rap rammei, gansei ganv ru sui nai tei kum nap ganv thu kum suang da ram nu de. Hu na next time khou nam ngang kani, tabui di, tabui bui phom rui bam o, phomling rui bam o, talou khang ge nai tei, sian khang bam pu, kum volunteer swna bam pu, kaganv rui nai, kum mansei rui cham ra ram nai tei kum taanv khou thu taanv da nu de, ryanra hakmei taanv thu ram mak ge. Kum khou RCFD khou youth bam bam guay kani, ganv guay ni, twna guay ni, thangna gay gay de. Mei taanv khou, mei taanv khou tei kum tw de na. Ai kum zi na laimei tuang mak, mei thu, taanv taanv cham gay de. Nap ganv suang khou thu kum cham cham na, tan da rap nu ngam pung de na khat ne. Rin ra hak ke mak ke. Nu de. Acha sa ngai the ngai the. Na niw thai lo ram hai catering khou sa bam the, lu suanmei tuang music tuang khou sa bam the. Mei ganv khou thau kummei thu nap ganv suangmei rin ra hak pung e da na khat lo mei ni nai bam nu na ni. Lu suanmei ki thu kum pon piu chui ri ri na kumna lu suan hall khou dung bam mei thu gay mai pung e tine khat bam nu e. Tiki thu guayna mei tuang ngai khang tei luai nu khang tei zauc kuaimei ganv khou hei lu suanmei pang puni kakai kai thu charin na chada bam de na ni. Kumna dui lou khou thay mang, nap ganv suang khou thay mang mei tuang lu tei memorize sw khang swmei kummei ni. Kumna every Saturday guang na mei tuang kamung tang mang san tei cham ni. Kum tei thu kaniw ni ran ni ran si bam de. Kumna on the other side, catering swmei pang khou ni mei kamung nungc khou thu physically kumna exhaust ni sw the, kumna lunggaymei ni nai bam the ni. Kum sw twna kaneimei kumna zauhmei ganv khou catering swmei ri nungai hian ni, rin ra hian ni twmei ni nai khou lak e ni. Kumna lu suanmei ri nungai hian ni, masei hu thau ding twmei thu tan gay mai twmei ni nai pla ge ni. Swna mei tuang mung khou kaguay ni kum sai thei, Ravguangc rui khang khang tiiloumei tuang kaipat tei ni. Nap ganv suang thay khang, semrui sw thay khang tiilou puni mei tei swna kumna catering khou kazauh da khang ni. Lu suan thay khang, talent tiilou puni, music sin thay khang tiilou puni, khang khang Ravguangc rui tiiloumei tei kumna gay rap di thena piu rapmei tei gay twna khang thena khan the. Ki chabuan guay rui mei zat tei khat makna complex hei rui kauh e nai twmei makna, mei kumei rui tan thaymei khou tei kumna gu rap twna success sw tuang khang the twna kumna laalou the ni. Na mei guay khang tei chabuan guay tini kumna daina thuanc ku e. Thuanc ku the nang tuang experiences rammei nang baihmei salou ding na bum tw ni. Ti hatna salou kham mak ki. Phwamling guay rui khatni leaders guay rui lwm gayna nap ganv suang o twmei tuang opportunity tiilou bammei khang ta na sin thuanc ku hak kum tuang dem se ne guay ni. Sam khou nang mei tuang sw, mei tuang sw na bai baihmei khou ni liammaimei taanv sa khou ni ni, hawgaymei taanv sa khou ni. Kumna khou ni taanv thaymei se rui taanv bam thi da. Nap ganv suang khou ni nang khang mei ta mei rammei rui leaders guay rui thay guay rui lwm gayna salou bam ta. Nang ta nap ganv suang khang piu nuhna sinswlou bammei hei thuanc ku biu rap ding e na khat mak bam de. Ata mei khang na sin lwm gayna salou bammei mei khou taanv chuina taanv ni de twmei lungning naina taanv bam gay twna ni. Nap ganv suang bam pu, tabui bam pu, kai gaymei bam pu ni. Kum taanv thay thay taanv thu guang danmei ganv khou ni kum nei la nei lana taanv bam puni de. Youth guay khou ni. Okay. Mpeyna nunc ai tuang thei kumna tuang response tiiloumei ni. Lwmloumei nunc tuang lungning rap di thena kumna ning pat e. Ni kumna khat pat the. Namei khang ta mpeyna thuanc ku e Ravguangc rui ni ta suaihiam buna tiiloumei sw dio ni. Kumna taanv ni taanv da khou. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Come, come, come. Come, come, come. High five sw de, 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 high five. High five. Okay, anei bam khou ni. Hello, my name is Gangan. Amen. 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 Hallelujah sw. Hallelujah. Seina how tina chana. Ngan bo. Gangan. Ta kan tha. Ba mai. Amos, General Secretary, RCFD tuang. Ama gaymei cameraman ni sw chun. Ngani. Ai tu, tu, wei se, sw, wei lam mai. Ai ni sinju siam chui hak bam the. Sinju siam lam kan the. Sinju siam lam kan the, madam. Mai hak bam di se. Retreat tuang. Enjoy sw bam tiam sini. Koi tu bam sa. Saya play thei thei de. Nei la nei hai. Odi sina hawa hak bam ngai the. Master ni thei. Madam gong te manga kum tuang. Nui rim rim. Madam sa ye nang la ke na bom ke. Nei kai ko bam ke. Ai ya sinju siam bam tuang the. Tunian. Hai ngai worship team bam the.